Ṣṣufa yimli ur gin asgana, ikcem-t-id lɣerḍ ad-k-isnskr lgdran. Ṣṣufa yimli ur gin asgana, ikcem-t-id lɣerḍ ad-k-isnskr lgdran. Ay afkan ur ifrk, tudert rad zrint, rzat gis n tlxir, ɣef ulk igdakn, lmal gitn d imasn, ad awn uzurn, ad ak-yili ɣ ifasn, ifaɣ d lqlb-nk, amaɣni-nk aslan, ad tawjat uḍrmt, am wiga yan iṭṭafn, iɣ isbr ɣ idamn. Ṣṣufa yimli ur gin asgana, ikcem-t-id lɣerḍ ad-k-isnskr lgdran. Tayri ɣ tlla ɣ ulaw n tḥnna tẓḍara, adrar n tuddsa nnt illa s kull zzman. Ṣṣufa yimli ur gin asgana, ikcem-t-id lɣerḍ ad-k-isnskr lgdran. Wanna iran kirarant, ay afgan azitn, sin-k iɣmraḍn, ɣ ulaw n itgisn, a tayri n tmazirt, i nura d nzzart, llant i iɣlaqn, tili ula ɣ idamn, ayan fell-as immaɣn, Llah huna yuzn-k, nnan ɛmur imaḍla, imun d ikabɣan. Ṣṣufa yimli ur gin asgana, ikcem-t-id lɣerḍ ad-k-isnskr lgdran. Tayri ɣ tlla ɣ ulaw n tḥnna tẓḍara, adrar n tuddsa nnt illa s kull zzman. Iya, lfikra-ad-lli s tnnit tfulki. Is-d rad sis nsimɣur lfirma. Lḥajja-ad-lli ra tsiggl mad as-itgabaln lfirma, maci dar Ɛiyad. Iwa, Ɛiyad, hat-in iffɣ f ugayn s iffɣ f lfirma. Tuɣa yan, nukni a ntarwan ɣ ṣṣdanga. Rad ng lklma afus ɣ ufus, nsimɣur lfirma bac ad tsusm lḥajja. Lḥamdullah, tiwargiwin-inu kullu ar tent-ttmnidɣ qrrbnt. Amma nekki, ur giɣ ɣ twargiwin-ad-nn. Ixaṣṣa ad nẓr kra n lmuhandis n lfilaḥa lli rad aɣ-iml kra n tɣarast tamaynut, mad aɣ-isfalkayn lɣllt. Nekk ar nsawal f tefruxt lli isbadln tudrt-inu. Tettu-yi kullu ɣayd lli izrin, kmm ar tsawalt f lmuhandis. Nekk ur jju ak-saqsaɣ. Macc kiyyi tizi-nna trit ad didi tsawlt, rad iyi-taft lliɣ ɣ tama-nk ar ak-sflidɣ. Nti Lila, kmmi tṣuli-yi ɣ izdarwan. Kmm a igan tafukt lli isfawn tudrt-inu. Kid ikssin, yan gitn ɣ yiwsi waya. Ɣir ṣbr. Rbbi, Rbbi, Rbbi. Inna, inna. Rbbi. Ɣir ṣbr, ṣbr. A sidi Rbbi. Ay. Wllah, a sidi Rbbi. Ay. Ay, a sidi Rbbi. Ay. La, ṣbr, ṣbr. Allah. Wllah ɛawd ma rad nskr. Ma daɣ gan imṭṭawn-a? Ssɛdiya ka kullu iskrn lmṣayb-an, tggawr ɣila tnna-ak tra zburt ḥci burt arik. Ur dars lḥqq. Max ma tga tad-inu f lli ra isdi tudrt-ns kullutt ddu nnafl du diwin? Tagirt bdda s bzziz, ur jju tgit argaz. Ḥajja, targaza-t ad d-iwtn lqnuṭ, utn tidi ɣ urba-nna a ig argaz. Hati ur jju t-igi. Hati kullu kmm ad as-iskrn ɣikan, kmm a t-ur-yujjin a ig argaz. Ajj-iyi ad gnx. Allah, a Ɛli, matta ɣuckan tkkit? Tmaṭlm nn. Ad am-yɛfu Rbbi, ar ttsutulɣ lliɣ baḥra s tt-ukan ufiɣ. Waxxa, waxxa, yallah hat, yallah hat. Bismillah. Qqn taggurt. Bismillah, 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 bismillah. Wak wak, a Ɛli, ɣuckan tkkit. Ur rad ɣid tjmɛt. Bismillah, a Ibba Rqiya. Bismillah. Bismillah. Tan ur ra didi tkcm. Ad ẓrɣ i twuri-nu. Wa ɣir zayd, hati inna-s ad giɣ. Waxxa tgit inna-s, ɛla ḥal ad ẓrɣ i twuri-nu. Ibba Rqiya, tssn ayenna ɣ ixf-ns, tssn ma ra tskr. Yak illa kulci ɣin? Iyyh, a Ɛli, illa ɣin kulci. Iwa ṣafi. Ad stt-ifukku Rbbi ɛla xir. Ya Rbbi. Ya Rbbi, ad stt-tfukkut ɛla xir. Rabiɛa, max lliɣ d-ur-yucki Dda Lḥsn? Tssnt, a ultma-nu Faṭima, ur iḥmil zuza ɣika. Tmaṭl-nn Ibba Rqiya. Bismillah, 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 bismillah. Allahu akbar. Azur s ufus-t. Qninin. Yallah. Ya Rbbi, ya Rbbi, ya Rbbi, ya Rbbi. Illi-tun ɛla slama-ns, labas dars. Afrux immut. Iɣ iṣwab lttqit. Ma k-yaɣn, a yiwi ḥnna? Matta lḥal-ad tskert ɣ ugayyu-nk? Max tskert ɣaynna? Ur a tcttat, ur a tssat, ɣar ar txmmimt. Kiyyin tssnt lmakan wi sbddat drus. Ssneɣ ma k-yaɣn. A kiyyi ur iɣama lḥal. Hati argaz n ṣṣaḥt tgit. Iggut ma ikkan ɣ istis n ayt uḍwar. Nkkin yat ka ad rix. Rad ak-sigglx talli kullu ixeyyirn ɣ istis n ayt uḍwar. Ukan ɛakud-an Ssɛdiya ad tmmt s lfqsa. A inna, ur d talli akk rix. Zizwar kunni ka s-tfam-iyi s bzziz. Tackt ɣila dari tinit ad as-rẓmx. Ur as-ufiɣ, a inna. Ur as-ufiɣ. A fllak yɛfu Rebbi, a yiwi ḥnna. Ḥamid, ça va? Ṭṭalab wurat. Ɣar luqt-ad, a Musṭafa. Yak? Tnḍrt? La zakra. Illa mliḥ. Iɛfa fllaɣ Rbbi. Ur sul ttnwal ɣmin. Yak? A fllak yɛfu Rbbi. Iɛfa fell-ak Rebbi. A xa Ḥmid, ar d ukan turrit ṣṣbaḥ ar sers tellit. Akudann ra ittafk a Rebbi. Iɛfa fell-ak Rebbi. Iwa bismillah a lfqih. Bismillah a sidi, gat-d ifassen-nnun. Nḍalb i Rebbi tabaraka wa taɛala, aṣebbi-yad immuten a t-ig Rebbi d ṣṣadaqa. Allahumma amin. I ttwab n lwalidayn. Nḍalb i Rebbi tabaraka wa taɛala ad asen-ifk ṣṣber. اللهم آمين. Nḍalb i Rebbi tabaraka wa taɛala a t-ig Rebbi dar gis-nsen askka yawm lqiyama. اللهم آمين. Ini-as a si Lḥasan, uṣṣa illi-k a tṣber. Han ṣṣber iga miftaḥ lfaraj. A fell-as ixlef Rebbi yaḍn. A fell-as ixlef Rebbi azaza lli tusi. Ad as-iɛaweḍ Rebbi s wiss sin. إن شاء الله. بحرمتك اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Xir nga winna. Nga winna. Ya Rebbi, ya Rebbi. Ya Rebbi, lḥurma Rebbi. Ya Rebbi, lḥurma Rebbi. Bismillah, bismillah. Ya Rebbi, ya Rebbi, lḥurma Rebbi. Lḥurma Rebbi. A isti ḥenna, iwi-s ur immut. Nettan a ra s iga cwi. Nettan a ra s iga mẓẓaf wasṭ ljeld. Ɣir ṣber. Ɣir ṣber ukan a ultma ḥenna Rbiɛa. Ad ukan ur tallat. Hati kemmi as a tḥtajja Ɛica d ist bit. Ɣir ṣber, ṣber. Aḥya lukan illi ḥenna, tiwi-as s rrja ɣiklli tuli tensi zuɣ urna yan. Ur t nettat tsahri ɣ uld lḥajj, ur t nettat tsahri gis. Amin. Amin a isti ḥenna, amin. Ad ukan ur tallat a Rbiɛa, yuda-kem, yuda-kem a ḥenna, yuda-kem. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ɣir ṣber a ultma, ɣir ṣber. Illi kan a tqeddemni. Ha, ma tcqqa tasa. Ul-inu dima tamtt akʷ tinu. Wallah ar is msifa, is ira ma s a smi lḥal. Ḥtta yan ur sit-i iḥussa. Ḥtta yan ur issen mayad illan ɣ ugens-inu. Ssneɣ is ur irxa ad as-t-iwin tẓiyan waḥliwn. Tiwi-t s rrja. Aylliɣ d-ilul, immet. Iwi ur immut. Keltum? Ma kem-yaɣen, tkerst daɣ igenzi? Illi-s n gʷma-k tffaɣ f iwi, ur a sul iẓrra bla nettat. Ma d as daɣ tsker, a Rebbi b sslama? Tggawr ɣir ar talla, tenna-k tra a tterẓem. Kullu lɛib dar tmɣart a tterẓem. Imma zud tẓrit kemmi kra n tmɣart a tṣber ɣikad lli tṣber Sɛdiya f iwi-m. Neɣd aylli tkla ar txdem, ad t-id-tsɛic. Iwi ibuddel, ur sul iga ɣiklli s t-tessent. Inna-yi ra ftuḥ s lmdint, a ẓreḥ kra n twuri mad skareḥ. Hayy-ig Rebbi d ma t-yumen. Ḥaqqan ɣwann ar ka daɣ ittdebbar i kra, ar fell-am t-ittental. Aḥ ukan. Nekk ukan a mu ra tebbi tasa-nu. Yalla ḥrat mi ɣ rad daɣ iftu. Ajjat afrux ad iddu a ig argaz. Imma Sɛdiya ka s tisaɛt i t-id gis. Han kunni ka fell-as ibzzizen iwin as-s ikf. Ssneɣ is nekk a igan ssabab aylliɣ skecmeɣ illi tawɣa-yad d imukrisn-ad. Imma nettat ur akkʷ walli tra lli tihalt. Aylli yumer fell-as Rebbi ɣikad. Ḥtta nekkin fleɣ-n dig-is. Ur nsiɣ acki ɣ ass izwarn ad ak-iniɣ ma illan. Illi tebbaqqi tasa-ns, tgammi a tṣber. Mani ka s trit ad tṣber? Qqen-d kullu fell-as ifelwan. Mani ka s trit ad ttu baba-s lli tt-izzenzan ijlu tudert-nnes? Ur sul dari illi udem mas ad dis ttmaqqareɣ. Illi lqelb-nnes imeqqur. Tẓḍar ad ak-tsamḥ. Mac is Rebbi icqqa nit ad ak-isamḥ. Iwa, lḥemdulillah, lliɣ ka tgit ɣiklli gik riɣ, lliɣ ka turrit s uɣaras. Iqqan-iyi-d a baba a kullu zriɣ mayad, afad ad sbaddleɣ tannayt-inu i ddunit. Imma yan wawal iṣḥa? Nnan-iyi inna-k ra teddut s lmdint. Tuẓa-n-ak. Ad dduɣ ad siggleɣ kra n lxedma ad skreɣ. Imma ma ɣ ra txedmt, ma ra tskart, ma ra dis tlhut? Anna ka illan, ad gis ṣbreɣ ar d ibayen ma yufen. Iwa lliɣ iga lḥal ɣikan, max ad dari ur txedmt nekkin ɣ tḥanut? Taḥanut-nnek ayan. Nekki hati meqqureɣ, a yyi-tɛawent, ur sul ẓḍareɣ i walu. Awa ya baba, ad ur tinit ɣikan. Ay tmeẓẓit ukan sul, tẓḍart i ugayyu-nnek. Is ka baba riɣ ad skreɣ kra n lxedmt lliɣ ra d-afeɣ agayyu-nu. Awa iwi, nekki ur ra fell-ak bzzizeɣ walu. Ɣila d argaz a tgit. Tẓḍart i ugayyu-nnek. Aynna k-iɛejben tskert. Ɣir yan wawal a yili ɣ ugayyu-nnek: tigemmi n baba-k hati terẓem bedda. Akud nna d-tuckit, han tigemmi-nnek ayan. Ak-iḥfeḍ Rebbi a baba. Ḍalbeɣ-ak ad iyi-tsamḥt. Musamaḥa a iwi, إن الله غفور رحيم. Nekki samḥeɣ-ak. Is ka gik riɣ ad tegt argaz. Nker i ugayyu-nnek, a gik ur ḍṣṣant tazzanin. Ak-iḥfeḍ Rebbi a baba. Ad aɣ-k-yajj Rebbi. Iwa, g argaz. Mmaqqareɣ bab-itt, inna-yi ma terbit, nniɣ-as yaw wazzan, inna-yi snuhennu-t, snuhennu-t, snuhennu-t. Fiss, ad ur tsawalt. Yukun. Ini-yi mbruk. Uruɣ yaw wazzan ifulkin. Irwas lḥajj baba-s. Iyeh, irwas-t. Ini-yi, ma rad as-neg isem? Tacfin? Ɛla? Neɣd Anir? Uhu. Rad as-neg isem n baba-s, Lḥajj Muḥemmed. Mac ixṣṣa-yi ad dis mcawareɣ. Iwi nɣan-t. Iwi nɣan-t. Ad tkes tasa n lḥeqq. Nɣan-t. Nɣan-t. Iṣfufay imli ur gin azgana, ikcem-t-id lɣerḍ akken yesnsker d lekdran. Iṣfufay imli.